Үнэн халуун амар мэндэ, ажалша бэрхэ нютагаархидни. Буряадай гүрэнэй телерадиокомпаниин сурбалжалагшад «Амар мэндэ, Буряадни» гэһэн дамжуулга танай анхаралда дурадхажа байна. Бурхандаа бадаруулһан зулатнай наһыетнай нэмэжэ байг, бурхандаа утаһан санзайтнай сэдьхэлыетнай арюудхажа байг, бурхандаа үргэһэн сайтнай һанаһан хэрэгыетнай бүтээжэ байг. Буряад угсаатанаймнай урданайнгаа түүхэ домогуудта ехэ дуратай гээшэ. Илангаяа домогууд дээрэ үндэһэлэн хүгжэмтэ бүтээлнүүдые хужарлан хараха, баясаха, урмашаха гээшэ хүн бүхэнэй сэдьхэл хүдэлгэдэг ха юм даа. Монгол болон буряад угсаатанай гэр бүлэдэ заатагүй морин хуур байха ёһотой гэдэгынь зүйтэй. Юуб гэхэдэ, морин хуурай абяан гэр соохиие сэбэрлэхэ шэдитэй. Жэшээнь, 2002 ондо Монголой юрэнхылэгшэ тусхай тогтоол гаргаһан байна. Энэ удха хадаа монгол айл бүхэн гэртээ морин хууртай байха ёһотой болоо һэн. Тэрээн дээрэ наадажа шадаха, абяа гаргаха, тиигэжэ гэр байраяа сэбэрлэхэ, сэдьхэлээ тэнилгэжэ ухаантай ха юм. Хүршэ Үбэр Байгалай хизаарай суута «Амар сайн» театр «Хүхөө Намжил» гэһэн этно-мюзикл табижа, олонхой һайшаал магтаалда хүртэбэ. Эгээл дээдын хүгжэмэй эди һайхан аялга эртын тэрэ үеһөө эхилээ юм һэн гэлсэдэг энэл жэгтэй зэмсэгээр. Морин хуурай жэнгинэмэ жэгүүртэ аялга хүгжэмынь хүн түрэлтэнэй зүрхэ сэдьхэлэй хүбшэргые дайран шэмшэрүүлхэ, уяруулан баясуулха эди шэдитэйень хүн бүхэн мэдэрдэг ёһотой. Зүгөөр ямар эхи үндэһэтэй, хаанаһаа уг изагууртай хүгжэмтэ зэмсэг бэ гэжэ хүн бүхэнэй толгойдо хадуугдаһан ха гү, энээн тухай хэн бодомжолжо үзөө һэм? Буряад-монголшуудай ажабайдалда онсо һуури эзэлдэг, эгээл хүндэтэй морин хуурай бии болоһон тухай домогоор «Амар сайн» театр шэнэ этно-мюзикл дурадхана. Росси гүрэн дотор эгээ түрүүшынхиеэ «Хүхөө Намжил» гэһэн этно-мюзикл Ага нютагта табигдажа, «Амар сайн» театр олониитын омогорхол, бахархалда хүртэхэл ёһоороо хүртэбэ. Шэрхи ухаансар, нөөсэ зөөсэ хамбые ударидан толгойлхо, уудам талын онгосодол урагшаа тэгүүлэн зүдхэгшэ уладай түрүү хүлэг бэлэйлшэ. Энэ ехэ хэмжээнэй ажал бүтээхэ хэрэгтэ Россиин болон Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ гэһэн нэрэ зэргэнүүдтэй Николай Шабаев тус үльгэрые баян бардам буряад хэлэн дээрэ шүлэглэмэл маягаар бэшэжэ, харагшадай зүрхэ сэдьхэлдэ хадуугдамаар дамжуулжа шадаһандань «Амар сайн» театр ехэ баяраа хүргэһэн байна. Мүн тиихэдэ олондо мэдээжэ болоһон, соёл урлалай һалбарида хүтэлбэрилэн эмхидхэхэ, зохёон найруулха талаар нэрэеэ бата бэхеэр алдаршуулһан, талаан бэлигтэй, баян дүдэршэлтэй режиссёр Олег Юмовой оруулһан хубита эндэ нилээд ехэ. Буряад-монгол угсаатанай домог болохо «Хүхөө Намжил» үльгэрые тайзан дээрэ шадамар бэрхээр найруулан табижа, урдын түүхэһөө һабагшалан һэргээжэ, жэгтэй гоё хүгжэмтэ зүжэг бии болгоо юм байна. Наһаар залуухан шье һаа, эрмэлзэл зоригынь, һанаа хүсэлынь, түсэблэһэн хэрэгынь урагшатай бэелүүлдэһэндэнь театрай зүжэгшэд үнэн зүрхэнһөө урмашаа. Энэ шэнэ маягаар табигдаһан хүгжэмтэ зүжэгэй шанар шэнжые мүн лэ суг хамта ажаллажа ябаһан уран зураашан Ася Лыгденова шэдитэ зурагуудаараа улам баяжуулһан байха юм. Уран зураашан онсо харасаар оршон тойронхиие зураглан шэмэглэхэ табисууртай. Олоной нюдэ хужарлуулһан хүлэг эмниг болоһон шэдитэ зурагуудынь хүнэй сэдьхэлдэ эгээл һайханаар хадуугдан үлөө. Буряад арадай хүгжэмтэ зэмсэгүүдэй оркестрэй бүридэлдэ хуур, лимбэ, ятага, ёочинтой хамта саксофон, электрогитара, ударная, булта нэгэ доро, нэгэ амин болоод наадахадаа, ямар һүртэй, жэгүүртэй гоё хүгжэм дуулдана гээшэб. Нэгэ үгөөр хэлэхын аргагүй, энээниие өөрөө нюдөөрөө хараха, шагнаха хэрэгтэй. Буряад-монголшуудай хүндэлэн түшэглэдэг үндэр заяатай морин хуурайнгаа һүр һүлдые дээрэ үргэн, жэнхэни буряад хэлэн дээрэ найруулан табигдаһан зүжэг наадаяа Агын Буряадай тойрогой «Амар сайн» театр Улаан-Үдэ хотодо Буряад театрай тайзан дээрэ мартын 2-то болон 3-най үдэрнүүдтэ табиха. Тиимэһээ театр ерэжэ хараха аргатайт. Мүнөө танай анхаралда гүрэнэй үндэһэтэнэй дуу хатарай «Амар сайн» театрай хүгжэмтэ бэлэг. Гоё дуугаа дуулаха дурамни хүрэжэ байна. Дуулахамнай гү дуугаа? Дуулая, дуулая, дуулая. За, тиигээ, ямар хотоноймнай хүбүүд басагадай хоолойнь хонгёо гээшэб? Зүүн хотын. Зүүн хотын. Зүүн хотын. За, бидэнэр тиигээ нэгэ дуугаа дуулаад эхилжэрхибди. Үгы, үгы, байгыт, юундэ таанад эхилхэ болообта? Энэ зүүн талынхид эхилхэ юу, залуушуул? Тээ. Баһал гоёор дуулдаг байна. Залуушуулнай түрүүн гараха юм. Ой, юундэ гээшэб даа? Түрүүн бидэ гараха юм даа. Тиигээ, тиигээ, яагаад юм? За, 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 шагнагты наашаа. Та бүримнай таагаад, урид хэлэхэдэ болоно гү? Ой. Болоно. Болоно, болоно гэнэ. За, һайнаар шагнагты. Мүнгэн шанагын дуун. Мүхөө эреэхэн аягын дуун. Нуур нуураар дуун. Нугын оёороор дуун. Юун бэ? Бугын дуун. Бугын дуун гэнэ, бэшэ, бэшэ, буруу, буруу. Бахын дуун. Бахын дуун. Зүб лэ даа, тон зүб таагаат. Зэ, тиигээ, танай талаа хэн хэлэхэ гү, таагаа? За, би хэлэхэб. За, шагная. Бахын дуун, яагаад таадаг? Сохорхон тэнгэриин харанхыда солгоной туяагаа гоёл гээшэ. Сугларһан залуухан бидэнэртэй соёлой сургаалай гоёл гээшэ. Үндэһэтэнэй дуу хатарай «Амар сайн» театр айлшадаа болон харагшадаа «Амар сайн» гээд мэндэшэлдэг юм. Тус театр ганса Агын Буряадай тойрогой бэшэ, мүн лэ үргэн ехэ Үбэр Байгалай хизаарай омогорхол болонхой гээшэ. «Амар сайн» театр үшөө бага хотонуудай театрнуудай федеральна проектын хабаадагша. Түрүүн ансамбль байһанаа театр болоо. Олон, олон һонин проектнуудые зохёон байгуулжа, харагшадаа хужарлуулдаг, элдэб тээшэ гастрольдо гарадаг хабтаа. Мартын 2-то, 3-да гээд Буряад драмын театрта морин хуур тухай найруулагдаһан «Хүхөө Намжил» гэһэн зүжэг табигдаха гээшэ. Тиимэһээ мүнөөдэр манай дамжуулгын айлшан хадаа «Амар сайн» театрай захирал Аюна Дарижапова. Сайн байна, Аюна Шираповна. Сайн байна. Зэ, энэ «Амар сайн» театрайнгаа түүхэ тухай хөөрэжэ үгыт даа. Хэзээ ансамбль бии болоо һэм бэ? Тиигээд һүүлээрнь хэзээ театр гэжэ үндэр нэрэ зэргэтэй болоо һэмта? Манай театр хадаа 1991 ондо, тиихэдэ соёлой хүтэлбэрилэгшэ Баяр Будаевич Мункожаргалов Зүдхэли нютагай хүн байһан. Тиигээд лэ тэрэнэй ансамбль песни и танца «Амар сайн» гээшые бии болгоёл даа гэжэ хэдэн тиимэхэн ансамбль бии болгоһон даа 91 ондо. Тиигээд 2005 ондо театр гээд, тиигээд 2007 ондо Государственный национальный театр песни и танца «Амар сайн» гээд болоһон даа. Зэ, энэ театр соомнай хэд ябадаг бэ? Эдэбхитэд хэд бэ? Нютагаархид, дуушад, үнэхөөрөөшье энэ манай соёлой колледж юумэ дүүргэһэн дуушад, хатаршад гү, хэд бэ? Манай театрта хадаа дуушад байха, хатаршад байха, хүгжэмшэд гэжэ байха. Тиихэдэл түрүүшын алхамуудтал баһал энэ ансамбль бии болгохо хадаа нютагуушаар лэ ябажа, эдэбхитэй, бэрхэ, талаан бэлигтэй хүүгэдүүдые суглуулжа, тиигээд лэ түрүүшын алхамуудые хүүлэһэн байнал даа. Тиихэдэ мэргэжэлтэй хүн үгы байһан юм хаб даа. Тиихэдэнь Монголһоо иимэ руководительнүүдые ерүүлжэ даа, хүгжэмшэдүүдые, иимэ тон иимэ һургуулиин дүүргэһэн зонуудые, Галангын Энхболд гээшэ ерэһэн нүхэртэеэ, ятага багша. Тиигээд Мэндэмар багша гэһэн хүгжэмэй багшанар, тэдэниие ерүүлжэ, тиигээд лэ хүдөөһөө суглуулһан залуушуулнуудые баһал Ага дээрээ суглуулаад лэ, тиимэ жэл. Тиимэ, өөрын нютагай алтан гургалдайнууд байдаг юм ха юм даа. Да, тиимэ, тиимэ. Тэдэнь дуратайгаар гүйлдэжэ ерээд лэ дуулаха, хатарха дуратай байгаа юм. Тиигэжэл һургаһан байна. Тиигэжэл түрүүшын алхамуудые хэлэһэн байна. Мүнөө хадаа баһал мэргэжэлтэй хүнүүдые абаха гэжэ оролдодог юм даа, юундэб гэхэдэ, гүрэнэй үндэһэтэнэй профессиональна бүлгэм ха юм даа. Театр ха юм даа, тиигээд лэ. Зэ, энэ театрнай ямар проектнуудые бүтээдэг бэ гээшэбта, олон байгаа ёһотой? Мүнөө федеральна проект «Театр малых городов» гээд байдаг. Тэрэниие табадахи жэлээ бэелүүлжэ байнабди. 17 онһоо бии болоһон, 2017 ондо «Хүхэ хулгана жэл» гэжэ спектакль табиһан байна. 2018 ондо Дулма Жабдаштереновна Жамсоева гээд манай бүхы нютагаар мэдээжэ тиимэ режиссёрые урижа, «Ага минии алтан үлгы» гэжэ концерт-спектакль харуулһан байнабди. Тэрэнэй удаа киноспектакль харуулһан байнабди. Юун, «Тэнгэриин изагуур» гэжэ. Тиихэдэ мандаа баһа Монголһоо хүнүүдые, режиссёрые урижа даа, хүдөөнгөө режиссёрнуудтай сугтаа хамта тэрээхэн бэелүүлһэн байнабди. Тиихэдэ тэрээн соомнай юун тухай байгааб гэхэдэ, «Монголой нюуса тобшо» гээд байна ха юм даа. Тэрээнһээ 22-дохи бадаг болоторые харуулһан байнабди. Хаанаһаа мандаа буряад, хори буряад бии болоһон гээшэбибди. Тэрээн соо тон лэ гол шухалань хадаа Алан Гуагай алтан һургаалые бэелүүлжэ, мүнөө болотороо иигээд урдаа хаража, тэрэниие бэелүүлжэ, бэе бэедээ дамжуулжа байха ёһотойбди гэжэ, гэһэн тиимэ гол шухала удхатай тиимэ. Тэнгэриин изагуурбди, хүхэ толботой монголшууд гээшэбди гэһэн шэнги тиимэ нэгэ юу харуулһан байнал даа. Тиигээд 20 омнай хадаа баһал энэ халдабарта үбшэнһөө боложо, нэгэ юумэндэ баһал тогтоо. Тогтоо, халта тогтоо. Тиигээшье хадаа онлайн энэ проектдэ байһан хойноо баһа зондоо харуулха ёһотойбди. Тиигээд лэ онлайн спектакль харуулаа һэмди, аха, «Талын ехэ наадан» гэжэ. Тиихэдэ, тиигээд лэ үнгэрэгшэ жэл яһала ажалтнай урагшатай һайн ябажа байна гээшэ. Тиигээд лэ бүхы энэ ажалнуудаа баһал ганса Агынгаа тойрогто, Забайкалиингаа хизаарта харуулаад бэшэ, мүн лэ элдэбын хото, можо хизаарнуудаар ябажа, баһа Росси гүрэнөөр, даа, хари гүрэншье ябадаг байгаа ёһотойт. Аха, но би хадаа 2018 оной февраль һараһаа хойшо энээхэн захирал болоһон би «Амар сайн» театрай. Тиигээд лэ тон иигээд холуур, холуур хари гүрэнөөр үшөө байгаа сагтаа ябаа үдөө байнабди. Тиигээшье хадаа энэ 20 ондо Новосибирска, Эрхүү хотоор, эндэ Буряад Республика ерэжэ, баһал өөһэдынгөө тоглолтонуудые харуулһан байнабди. 20 ондо энэ пандемиин урда, март һарада Буряад театрайнгаа тайзан дээрэ «Ага минии алтан үлгы» гээшые харуулһан байнабди. Тиигээд тэрэ жэл ябахал гэжэ оролдодогбди. Тиигээд лэ мүнөө һайдал баһал ерэхэ, таанадта, харагшадта һайхан бүтээлнүүдые харуулхал гэжэл оролдожо байнабди. Зэ, тиигээд лэ манда баһа энэ Улаан-Үдэ ерэжэ, баһа манда баясуулха байна гээшэт, ямар тиимэ юумэ харуулха байна гээшэбта, тиигээд тэрэ нэрэнь хаанаһаа иимэ абтанхай гээшэб? Юун гээд нэрэтэй, «Хүхөө Намжил» гээд. «Хүхөө Намжил» гээд. За. Тиимэ. Буряад-монголшууднай энэ хүгжэмөө, хүгжэм, морин хуураа дээрэ үргэдэг юм бэбди даа. Тиигээд энээн тухай олон элдэбын домогууд бии, бии. Тиихэдэнь манда энээхэн харуулха байһан домогые абажа даа, тиимэшүү байха ёһотой гээд, өөһэдынтнай харуулха һанал даа. Тэрээндэмнай ехээр лэ манай бултанда мэдээжэ, Буряад Республикадамнай мэдээжэ Николай Чиничевич Шабаев гэжэ шүлэглэмэл үльгэршүү болгожо үгөө. Аха, тиигээд лэ баһал эндэ Улаан-Үдэһөөл мүнөө дээрэ баһал залуу соёлшон, дээшэнь үргэжэ буряад культура ябаһан Олег Юмовые найруулагша, режиссёр боложо уряабди. Тиигээд лэ Ася Лыктынова гээд байха, баһа анимаци гээшэ хээд лэ, тиимэхэн нэгэ юумэ бэелүүлжэл, харуулха. Но, бэелүүлжэл, энэ Агынгаа харагшадта хоёр дахин лэ хэн харуулаабди, бэшэ зон хараашье үдөө байна. Тиигээд тиимэ юумэ харуулаал даа. Тиигээд энээхэн «Хүхөө Намжил» гээшэдэ манай ажалшад ехэнь үүргээ оруулаа гэжэ һананаб. Юундэб гэхэдэ, «Хүхөө Намжилай» дууе манай дуушан Дашима Цынгуева бэшэһэн байна. Үшөө шүлэгынь Аюна Базарова гээд баһа манай ажалда, театрта хүдэлдэг, баһа тиимэ ажалшантайбди, бэрхээр бэшэдэг. Тиигээдшье Баяр Дамдинжапов гээд дуулаһан байха ёһотойт, манай баһа тиимэ композитор, залуушье. Тэрээхэн бүхы юуень, аянгыень бэшэһэн байна. Тиигээд лэ дирижёр гээд байха манда мүнөө жэл урижа асараһан, хальмаг яһатан, Хальмагһаа ерээ, Батыр Вячеславович Личкаряев, тэдэ зон лэ гэжэ, юм. Тиигээд бэелүүлээд байна лэ даа. Иимэ ехэ һонин зүжэг гээл даа, тиимэ гү, аха, морин хуурай. Мюзикл, ну, мюзикл гэнэбди даа, үнэхөөрөөшье. Дуулажа, хатаржа байгаад, аха, хүгжэмүүд һайхан, аялга наадаха даа. Аха, тэрэмнай иигээд хэлгэлсэлдэнь арай ямар гоё тиимэ ехэ найр наадан болохоёо байна гээшэб. Тиигээд эндэмнай хэды артистнууд хабааданаб, хэды морин хуур дээрэ наададаг хүнүүд бии гээшэб? 40 гаран хүн ерэхэ байнабди, хоёр томо автобусаар ерэхэ байнабди. Үшөө энэхэн «Театры малых городов» гээшэ соо ганса зүжэг наада харуулхаһаа гадна материально-техническая база гэдэг гээшэ. Микрофон юухэн үшөө абанабди тэрэ мүнгөөр. Тиихэдэ 20 ондо томо автобус абаа һэмди, «Неман» гэжэ. Үнгэрэгшэ жэлдэ баһал энэхэн программада ороһон хойно тэрэл автобус ороо. Мерседестэй болоо. Тиигээд тэрэл хоёр шэнэ автобусаараа л Улаан-Үдэеэ хүрэжэ ерэхэ байналди даа. Аяар 40 дуушад, хатаршад, хүгжэмшэд булта ерэжэ, ехэ нээрээ шангахан, гоёхон хатар, найр наада бэлэглэхэ байна гээшэт. Тиигээд лэ энээн тухай баһа олондо дуулгаа һэн гүт, үгы һэн гүт, тэрэ сүлжээн соо танда өөрынгэтнай театр сайт гэжэ байдаг гү? Байха бшуу даа. Энэхэн Улаан-Үдэ хотоёо ошохоо байнабди гэжэл, энэхэн реклама гээшые бүхы тээ гаража байна. Манай сайт дээрэшье гаража байна. Биледүүдшье мүнөө хуу телефон юугээрэл абадаг болоо ха юм бибди даа. Тиихэдээ онлайнаар биледүүдшье абажа болохо гэжэ бүхы тээ хэлэгдэжэл байнал даа. Тиигээд лэ ерэжэл, манда халуун альга ташагаал угтаха юм бшуу даа гэжэ ехэ найданал даа. Тиигээд харагшадта һануулая даа, энэ мюзиклнай хаана болохоб, хэзээ болохоб, тиигээд билет хаана абахаар бэ гэжэ баһа манай харагшадта һонирхожо байгаа ёһотой, иимэ һонин юумэ хөөрэжэ байхадатнай. Мартын 2-то, мартын 3-да, үдэрэй 3 сагта, үдэшын 6 хахадта манай Буряад театрай тайзан дээрэл «Хүхөө Намжил» гэжэ этно-мюзикл харуулхаа байналди даа. Тиигээд лэ мүнөө гэнтэ эндэ һуужа хаража байһан зон хараад, танай шэнэ зүжэгтэ ошожо харалсаад, баһа байза, энэ «Амар сайн» театрай хатаршан, дуушан болоһой даа гэжэ залуушуул һанаа һаа, яагаад танда хандахаар болоноб? Баһал нүгөөшье зорилгомнай хадаа залуушуул ерэжэ, мэргэжэлтэй залуу һүрэг лэ үшөө бии болоһой даа, ерэхэ даа гэжэл ехэл найданалди даа. Иигээд халта залуушуулнай хараад, яагаа гоё, эдэ, энэ театр соо хүдэлдэг һай гэжэ һанахаа даа гэжэл. Тиигээд манай сайт дээрэл бэшэхэдэнь болохо, тэндэ гар утаһанай номер байна бшуу даа, тэрээгээр бэшэхэдэ болохо. Одоол танилнуудаараашье арга шадалтай хүн олоно ааб даа, тиимэ гү? Хайшан гээд харилсаха, хайшан гээд уулзаха гэжэ. Минии страницада бүхы юун соо байха бшуу даа, Facebook, Контакт, Telegram, бүхы соо Аюна Дарижапова гэхэдэнь лэ гаража байха. Хандажа, бэшэжэ, дуулгажа байгты гэжэ гү? Зай, тиигээд мүнөө энэ жэлдэ баһа хүн бүхэндэ, театр бүхэндэ гээл даа, өөрын тиимэ түсэб зорилгонууд байдаг ха юм даа. Мүнөө жэл ямар тиимэ ехэ түсэбүүдые табяад байна гээшэбта, үшөө саашань бэелүүлхэ, ябуулха, туршаха гээл даа. Мүнөө жэл хадаа баһа нэгэ залуушуулда таарамжатай тиимэхэн нэгэ баһал мюзикл соо юумэ табиха һанаан хүсэл байна, тэрээн дээрээ хүдэлжэ байнабди. Тиихэдэ баһал нэгэ хүн зонтой уулзалганууд боложол байнал даа. Зай, Аюна Шираповна, танда ехэ һайниие хүсэнэб, манда үгтэһэн сагые дүүрэбэ гээшэ. Тиигээд лэ манай энэ Буряадай тайзан дээрэ ерэжэ, манай харагшаднай һайнаар угтажа, гоё зүжэгөө харуулжа баярлуулыт даа, амжалта хүсэнэб. Баяртай. Баярлаа, баяртай. Анхан шамайе хараад, алкан зүрхэм хүдэлжэ, эрэ хүнэй оршолондо эхэнэр тухай ухаанда оруулна. Оршолон юртэмсын жамаар айлга болохо ёһогүй. Зарлигаар дууба ахын шэлээ, газарай холоһоо ерэһэн гайхамшагта гоё хүүхэн, тэнгэриин забһараар ушаржа, табилан заяагаа холбожо, тоонто гэрэй хоёр бахана, тоотой наһанай үнэн хани, ханим болоо. Хүндэтэ харагшад, энээгээр «Амар мэндэ, Буряадни» гэһэн дамжуулгамнай түгэсэбэ. Урагшатай, амжалтатай, элүүр мэндэ ябахыетнай хүсэнэб. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай.